Sü, u nhicu ki rei kehou chü mo di, vor, phichülie, mhachü teicie kenie zünu situo di, u le mo, to tuota, derei kehou pfhülie mo. Situo di, phere kekreira puo, mia cu a kilie nu mha chü pesuo te puo puta di tuo, kehou ki cha phi tsü nu bo ze di sie, mia kecha chü pie mha puo tsa ta sü phi tsare ki tha di, a derei ha, vo a kepeseko ki mha pu lhote, pa kehou pie sidi, kehou ki nu pa sidi, mia kehou di ruopfü mhatho chü ba tsüko sü ngu di, a ngo se di sidi vora khunhie puo, a nuonuoko le sü ki nu puo cita mu, a rübei mipfhü keba ru kezie puo, vora a rülie di, a sü rütho lhou si bata. Si ba di sie sünunu, derei ha, a kehou hanu lie la mo sie, sünhie si ba ro. Thie kehou ki ta phi tsü, kharu kho le tsü, ketsa pfhü ba pfhü ki sü cha phie puo phi ta, ze tuo ra mha kinu mia puo sü ki tha di, no hanu phi le sidi cha tha pie kia sie le kehou ta moro sü de ha. Sidi sü a nu vor ta mu le, uko kehou nu kehou de. Mia ruopfü kekuo nunu rülhou kecha pfhü di sia ta sü, Niepuu sü u bu rei rülhou di si ba di, u sie le mo to di, petu dara si ba di a pfhü keshü nu, biza si ba di, a kechü pfhü jüta. Kechü ma sü, mi tsü sü, themia mhadzü toto phe. Nhicumia rei, thenumia rei suo toto, phichümia rei si di, rütso rei, u kethara zie di ni zo, derei Christmas süu sü, uko, wele kedi sewa chü di, ya chütuo pfhü, mha kenyi nie puo ru puo di cha di da chü ro, krüta pfhü di du. Christmas sü, hesü, khise mha cha di, phe he puo hie phrelietuo. U tei se di thenyi puoko tei se kecü nu, a pie rei uko rhiu sü mhodzü ki baya, a nei ba melie, a nei se bi tuo, a nei sa tsü, nei ku tuo süko sü, uko ki se rüna votatuo, thenyi mia kehou tei se zü nhie sü, sidi ba di kecha pfhü, zie se ba di kecha pfhü si tuotuo khunhie puo rei, hie ba merü te, mezie ta te di pu lho. Uko nei se di uko se rei zie se rei, ba le situo tsa, a thuo a rübei thie de jene ba di, he thie de, he keti ka die, bo tsü ketiko kecha geinu, themia cie ba ki de perei lhou ketheguo tuo te si, se rei le baya. Noko pie teiu ha, Niepuu theja pie themia tsü di nu. Mia puo bu nu rei, kejü, ketuo pfhe rei chüta mo. Pfemenei rütsoko rei kevithoko se, ketsü kekrie rei kevithoko, tsü mu krie kecü tei sünu sü, cie noko sünu tei nu lhou ba. Süla noko rhie chü di, Niepuu theja, mha kevi pete khakeshü, hau ha geinu, noko nei, noko nunu di, ruopfü kitatie, noko rhie noko hie chü di, mha kevi chathalie, Ukepenuopfü ki chalie, sidi kijü rübei teiketa nhie, vo kese pheketuo la, u kinyi süsü, khriesarümiako, noko nei noko nunu se di nu, mha kevi chatha pfhe thalietuo.